Anei klei wĭt lač kơ Ama Lư, leh anăn kơ Y Thanh Êban. Klei diih blŭ, klei diih ngă, diih mĭn djŏ leh, diih mĭn găl leh. Brei kơ diih ksiêm wĭt klei diih blŭ anăn, bruă diih ngă anăn. Djŏ leh hă? Mngač leh hă? Klă leh hă? Mâo klei tŭ yua leh hă? Klei blŭ anăn, klei blŭ luar. Mdei ƀiă klei anăn. Ti anôk čar ƀŭt hgŭm nao đru diih tinăn? Amâo mâo sa mta mnơ̆ng čar ƀŭt čar hgŭm nao đru diih ôh. Diih dôk dăp tinăn, brei myun mơh Thái gơ̆ jum diih. Diih thâo mơ̆ čar Thái, diñu amâo jum hlei pô ôh. Diih blŭ man dưn mơ̆ kơ ƀuôn sang drei hmư̆ klei diih blŭ, ƀuôn sang hmư̆ klei diih lač. Ƀuôn sang dơ̆ng đuĕ tui, đuĕ tui, đuĕ tui. Ti dôk anăn anôk knap. Msĕ si ih dôk Việt Nam mơh, păt čiăng dưi Việt Nam dơ̆ng mơh. Ih mâo sang ih dôk, ih mâo mnơ̆ng ih ƀơ̆ng huă. Truh tăp năng ih mâo, tăp năng amâo mâo, anăm blŭ luar ôh. Amâo mâo ƀŭt čar hgŭm đru drei ôh. Ka mâo ƀŭt čar hgŭm gang drei ôh. Anăm blŭ luar kơ ƀuôn sang ôh. Mdei ƀiă klei blŭ luar. Brei diih blŭ klei bi mtlaih mă diih pô wĕ. Jăk hĭn hŏ ih blŭ wĭt kơ ƀuôn sang. Anăn klei wĭt lač kơ diih. Yuăn lač drei FULRO. Amâo soh ôh, djŏ. Ti diih lač amâo djŏ FULRO diih anăn. Djŏ FULRO. Diih amâo djŏ anak Đêga ôh. Có thể là diih jing Yuăn. Có thể là diih jing hlei pô. Arăng amâo thâo. FULRO arăng thâo jih jang. Đêga arăng thâo jih jang. Amâo djŏ arăng amâo thâo. Klei diih blŭ mgao đei. Bruă diih ngă, diih lač diih ngă kơ klei kpă ênô. Si ngă klei kpă ênô jing? Djŏ mơ̆ klei kpă ênô ih dôk luar ƀuôn sang? Čiăng kơ ƀuôn sang đuĕ tui ti čar Thái anăn. Knap. Dŭm boh gŏ sang leh lŏ wĭt kơ Việt Nam. Amâo dưi mâo prăk ƀơ̆ng, amâo dưi mâo prăk yua, kla pưk, kla sang. Leh digơ̆ lŏ wĭt, lŏ tŭ klei arăng ngă klei knap ñu tal dua dơ̆ng. Si ngă? Diih amâo pap kơ ƀuôn sang ôh. Brei diih bi mtlaih diih êlâo. Leh diih hriê yơh, ti anôk čar diih arăng brei diih nao, diih nao yơh. Mông anăn, tơdah diih čiăng blŭ gơ̆, čiăng ngă gơ̆, diih ngă yơh. Blŭ yơh hŏng čar ƀŭt hgŭm, blŭ yơh hŏng čar hlei čar dih. Čiăng kơ arăng đru diih, đru drei. Mâo yơh, mông anăn diih čiăng blŭ kơ ƀuôn sang gơ̆ diih blŭ yơh. Pô anei drei ka mâo sa mta mnơ̆ng. Tơl diih pô tinăn kăn hdĭp lei. Ƀiă ih blŭ kơ ƀuôn sang gơ̆ prŏng đei. Ƀuôn sang gơ̆ mĭn leh truh kơ Thái, mâo pô čiêm rông, mâo pô tŭ drông, mâo pô đru bruă anei bruă dih. Amâo mâo. Ih ƀuh yơh. Klei anăn, klei diih blŭ luar, mdei ƀiă klei anăn. Jăk hĭn diih blŭ klei bi mtlaih diih hĭn wĕ. Ya diih blŭ klei kơ ƀŭt čar hgŭm, kơ ƀă lăn čar, kơ bui đei. Drei amâo dưi ƀuh ôh, ƀiădah diih hriăm lớp 12, lớp 13 tŭ mơh, diih amâo dưi ƀuh ôh klei anăn. Si ngă bình luận ñu, ngă jăng ih ngă klei knhâo, klei thâo, klei rơgơi yơh. Yuăn thâo klei knhâo drei. Yuăn thâo klei rơgơi drei. Ƀiădah Yuăn amâo thâo ôh. Tăp anei kăn mâo lŏ mơ̆n drei. Ih ƀuh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng anôk hmei krŭ hlŏng truh kơ ară anei. Drei mâo lŏ mơh hă? Amâo mâo. Kơ ya ngă? Drei amâo mâo rơgơi. Drei amâo mâo klei knhâo ôh. Ih blŭ kơ ƀuôn sang gơ̆ pap, pap, pap mñai digơ̆, brei digơ̆ dôk êđăp ênang wĕ. Yuăn ngă si măn ngă lĕ. Khă digơ̆ mâo pưk sang digơ̆ pô. Klei anăn diih blŭ luar đei. Lač mâo ƀŭt čar hgŭm đru, mâo ƀŭt čar hgŭm gang, amâo mâo. Anăm luar ôh tơ anăn. Đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa pluh dŭm thŭn dôk ƀă čar Thái. Ti mâo čar ƀŭt čar hgŭm? Tơ mă bruă hlăm Thái ƀuôn sang đuč. Kăn dưi mă bruă hlăm company lei, ih ƀuh yơh. Tăp năng mơ̆n diih lač, tăp năng mơ̆n mâo Thái pay, đru diih. Tăp năng arăng mă bruă mang, msĕ wĭt mĭn dơ̆ng mơh, ih ƀuh yơh. Ƀiă diih blŭ anăn kơ dlông, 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 msĕ lăng lĕ la kôi đĭ kơ gŏk anăn. Amâo djŏ ôh tơ anăn, mdei ƀiă pui anăn. Diih hngah kơ diih pô jing Đê, diih hngah diih pô jing FULRO. Yuăn lač kơ ih FULRO djŏ. Amâo soh ôh, Yuăn lač kơ anăn. Ih lač kơ ñu Yuăn Vietnamese kăn soh lei. Ñu Vietnamese dih. Yuăn ñu amâo hngah ôh. Yuăn miền Bắc tŭ, Yuăn miền Nam tŭ, ñu lač Yuăn sơăi, Việt Nam. Ñu lač, ih ƀuh yơh, Việt Nam sơăi. Ñu amâo lač amâo mâo, North amâo djŏ Việt Nam ôh, South dih Việt Nam. Amâo mâo. Ñu jing sa Yuăn đuč. Anăn klei blŭ anăn brei diih mdei. Dơ̆ng kâo lač jăk kơ diih Yuăn. Man ƀiă wĕ klei diih blŭ luar ƀuôn sang drei. Lač jăk diih. Aê Diê dôk mbĭt.